Khương Trang thắng nó bê khen, khen tơ na phen na pẹo, mảng tơ na lu pẹo lua sơ, cú bê mu chỉ lê ngã bá mương ngàn lọ. Nó phải tẻm 16 cái nè, bây giờ mà chỉ tẻm một cái, nó mì tẻm mẩy, với trong này mẩy. Mà cắm xéo theo cái cờ ấy, đi theo đâu thằng cu nó cắm nè. Cho một người phát cho mấy con cháu nè. Thắp một nắm nữa. Rồi. Thắp mấy cây rồi sao đủ. Yo, phải phân là vẫn tôm là dễ tìm nè. Mà ăn này dạy cân dễ cái. Khay ở khay. Khay mình ăn tắt lại. Hả? Nhưng mà cái bật cái gì bật. Nó quay được. Cô à xe. Ba cái mà về, cháu à về, con nó về kia, chú. Ngày xưa ở Nha Trang em ơi, Khánh Hòa em ơi. Ta chang mu kén a lân ki sim ma de tâng a ten no chao. Yang ñu ti gieo, phát thử là đấy là nó. Ê, bắt cái. Nó làm cái thế này hả? Ôi, ôi. Đó, nghĩa là kết thúc em ơi.